پاکستان زندہ باد۔ جیے سندھ، جیے سندھ بروہی اتحاد۔ نن گزارش کینہ محترم جناب وڈیرہ علی گوہر بروہی صاحب ءِ دا اسٹیج آ بر، تہ جیکر اونا پن ءِ ہلتنن، معذرت کینہ، کافی دوست دنا دنا پن ءِ ہلن۔ تمام زبردست عظیم الشان حاجی عبداللطیف فرام بارڈر، اودے بھی بھلی کار کینہ، کل دوست آکو بھلی کار کینہ۔ We are one، نن سندھ بروہی اتحاد نا، ایہن آ پد نن وڈیرہ علی گوہر کہ تاڑی مرے، ویلکم کرے وڈیرہ علی گوہر صاحب ءِ۔ اے اونا جدوجہد، اے اونا کوشش کاوش نن یات کرن، تمام بہترین زبردست پرسنالٹی وڈیرہ علی گوہر بروہی صاحب، جیکو تینا قیادت فرام لاڑکانہ بس۔ اے داتے موجود respected reliable personality, there is no need of introduction، محترم جناب محمد عالم بروہی صاحب، one of the handsome personality، فیض محمد، وائس پریزیڈنٹ، and other talented, all side of genius، میر مظفر علی بروہی صاحب، ڈے نائٹ دن تینا مکمل کوشش آن باوجود میر مظفر صاحب تمام زبردست ایفرٹ کرے۔ اے محترم جناب deputy general secretary of the central body محترم جناب کلب حسین صاحب، اودے ویلکم کینہ۔ اے آئل کل دوست آکو بھلی کار کینہ، اے باقاعدہ تینا پروگرام ءِ آغاز کینہ۔ ای سندھ براہوئی اتحاد تعلقہ شہداد کوٹ نا صدر سائیں ارباب براہوئی پاوہ کہ او بریرہ، انتئے کہ اوفتا تعلقہ ٹی دا پروگرام مسنے، او کل ایلم غا شکریہ ادا کیر، صرف مختصر وقت میں۔ انتکہ ظفر آن لینے سر میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مظفر جان تو اکیلے چلا تھا جانب منزل مگر، فیصل تو اکیلے چلا تھا جانب منزل مگر، لوگ بڑھتے گئے کارواں بن گیا۔ اسپیشلی نن کمو صاحب خان بروکا تینا ٹیم ءِ، محمد حنیف، ڈاکٹر عبدالعزیز، سائیں دیدار، محبوب جان اور اعجاز احمد، فیاض سائیں، اورنگزیب ناگوانڈی بروکا مچا مخلوق ءِ داڑے بخیر اٹ پارہ۔ ای سائیں ارباب براہوئی پاوہ کہ شکریہ ادا کیر مچا کمیٹی نے۔ کنا ایلم، کنا سنگت آک، ہر ضلع، ہر تعلقہ، ہر خلق آن نم بسرے، نما کل تا بھاز بھاز مہربانی، کنا ضلعی قیادت اوفتا بھاز بھاز مہربانی، کنا ایلم تہ دل اٹ نما کل نا شکریہ ادا کیوہ کہ نم بسرے ننے عزت بشخارے۔ بھاز مہربانی سنگت آتا۔ اور داسہ باقاعدہ نن تینا پروگرام نا آغاز ءِ کرونا۔ بارام نا بروکا سنگت آک اوتم شکریہ ادا۔ وڈیرہ جمعہ خان مداشی نا خلق ئنا بسونو، اونا ہم شکریہ ادا، اوفتان خصوصاً میر بارام اونا ایلم بسنو، ایلو سنگت آک بسنو، اوفتان شکریہ ادا کینہ کہ ہرا ننے عزت بخشار، ننا پروگرام ٹی بسنو۔ وڈیرہ نور احمد اور یاسر ہڑتوم آتے گزارش کینہ کہ او اسٹیج آ بریرہ، ہڑتوم آتے گزارش کینہ کہ او اسٹیج آ بریرہ۔ داسہ ای باقاعدہ پروگرام نا آغاز کرفنگ خواوہ اور لاڑکانہ ڈویژن نا ڈپٹی آرگنائزر محترم جناب احمد نواز براہوئی ءِ کہ او بریرہ اور مختصر وقت کہ نم تو مخاطب مریرہ۔ اور ایلو سنگت آتے گزارش ءِ کہ دانگ یا اسٹیج آ ہرا مہمان بسنو، اوفتے بوتل ایتبو ہم دیر آن سرکوی کتہ۔ تولوک آتے کہ ہم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تقریر ای کنا است خواہے ٹی مچہ پدا کیو، تینا ایلم تے بنفیو، لیکن ادا کہ خواہفے کنے ای ہمو بننگ نا حسابا ای تینا وڈیرہ علی گوہر، عبداللہ، لیاقت، جمعہ خان اور میر نثار احمد، استاد محمود صاحب، استاد محمد انور صاحب، حافظ رحمت اللہ، محمد مراد، ایلو بروکا ایلم سردار خان مینگل، اسرار احمد مینگل صاحب اور مزار خان اور فدا حسین جلسہ کامیاب مننگ کہ مبارکباد تسنو، چٹھی راہی کرینو، تاڑی خلبو، تاڑی۔ ننا ایلم ای تینا تقریر آ مست یاسر بھائی ءِ پاروٹ کہ برے دا ایلم تا شکریہ ادا کے، ہرا تا کل مچ مسنو۔ ای یاسر بھائی ءِ گزارش کروٹ کہ برے دا ایلم تا شکریہ ادا کے۔ یاسر حاجی اکبر نا شہزادہ ءِ، ہرا دے نن تو اوار اسک۔ یاسر بھائی، بہرامان، میر خادم، میر امان اللہ اور ایلو ایلم اخس کہ بسنو، سجاول آن عبدالرسول بھائی، ایلو کہ ارے ننا محبتی غلام سرور، ایلو ایلم کل انا نما پت ای معافی علیہ ویان نما کہ ہرا ایلم بارڈر آن بسنو کنا خنتا روشنی، کل انا نما مہربانی، کل انا نما شکریہ۔ دا نما پروگرام ءِ، یاسر ءِ گزارش کروٹ کہ شکریہ ادا کے حکم بھائی۔ داسہ ای شکریہ ادا کیوہ میر عبدالرحمن فرام لاڑکانہ، فرام سکر اور مرکز نا میر کلام حسین براہوئی، ڈپٹی جنرل سیکرٹری، اور اصغر علی بروہی، میڈیا کوآرڈینیٹر، مسٹر عارف، انفارمیشنل سیکرٹری، کراچی ڈویژن، and also Abdul Qayyum, general secretary Karachi division, deputy general secretary Karachi division, and Muhammad Nawaz Brahui, division organization Larkana. یاسر بھائی ءِ ہم نن خوش آمدید کینہ، بھلی کار پانہ تا تینا پروگرام ٹی بننگ آ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بخیر اٹ براوستان۔ ای بھاز منت وار اٹ تینا مہمان خاص آتا، ہرا ننا براہوئی تے تین بر تین یونائٹ کریر۔ Thank you very much sir۔ مظفر بھائی، especially you۔ نظام براہوئی فرام ٹھٹہ، اودے ہم نن گزارش کینہ کہ اسٹیج آ بریرہ، اوفتے ہم نن موسٹ ویلکم کینہ، اور عارف براہوئی ہم نن ویلکم کینہ کہ او ہم اسٹیج آ بریرہ، اور ہرا مقامی سنگت آک کوشش کیرہ تعاون کیر شیئر جان کے تاکہ نن تینا مہمان آتے بیان آک چلیفن۔ داسہ نن باقاعدہ تینا پروگرام آغاز ءِ کینہ، کس اس سنگت ہننگ نا کوشش کپ، اینو نمے دا بندغ آک بسنے، دا نما مرکزی اخبار آک بسنے، دا نمے اینو پیغام اسے تو، دا نما ہرا بروکا فیوچر ءِ، بروکا زندگی ءِ، ہمودے جوانی تا چلیفنگ نا طریقہ ءِ نما اگر ہنو تو خصوصاً کوشش کبو، اوفتا بیان ءِ بندو۔ اینو اگر مچے وخت کہ تینا دن کاریم ملارے، اگہ اسہ دے آن تینا روزگار قطار ہمو ہچ مفرے، کوشش کبو کس ہننگ نا کوشش کپ۔ داسہ ای لاڑکانہ ڈویژن نا آرگنائزر محترم جناب محمد نواز ءِ گزارش کیوہ کہ او بریر نم تو مختصر وقت کہ مخاطب مریرہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای تینا مرکزی قیادت، شکارپور، جیکب آباد، لاڑکانہ، محمد شاہ کل، السلام علیکم۔ ای نما شکر گزار، ای نما شکر گزار، توار تو توار ملا پھرے، نما بال بال لکھ مہربانی۔ ننا قائدین آک ایکو ودی بوتل تینا پلیٹ فارم آن پارہ، اسہ ایلو الس میں صرف تینا یونٹی، ایکو ودی کاریم پاو، ایکو ودی مرے تو کامیابی ہے، ایکو ودی افن تو کامیابی افن۔ کنا عرض نمے تیتون ایکو ودی کبو، بغض دائے، تعصب ختم کبو، ای نم تو کلو کلو ملا بنو۔ بھاز مہربانی۔ نما تاڑی تیٹی۔ داسا ای جي ايندي چون آ، ويندي چون وي، ڇڏي سارو ڏي اڱڻ اچي انهن جي۔ نما تاڑی تیٹی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ لاڑکانہ محترم منظور علی بھائی صاحب گزارش کے خصوصی تینا خطاب کے ون بائی ون ٹائم بھی نسبت ہے ہوا۔ ننا کیا قائدین ملانے موجود۔ نما تاڑی تیٹی منظور علی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای تینا صدر مرکزی محمد عالم صاحب، عالم صاحب، فیض صاحب، صفدر صاحب، مظفر صاحب، ای کل ایلم تا شکر آن السلام علیکم۔ نن ایلم کنو داڑے تمام خوش ان، اے ننے درو ہندا جیکو میڈل ملانے، اے دا میڈل دا براہوئی قوم نا مبارک مرے، نمے خوشی نا دے سے نما کہ نم اینو کامیاب، اینو کامیاب جلسوس کرے، دنیا ءِ شان تسرے کہ نم براہوئی قوم، باقاعدہ براہوئی قوم، بدی قوم اورے اوار انے، اے دنیا ءِ شان تسرے کہ نن قوم آک اوار ان، اے ننے کس ہلائے کپک، کس ننے دائے کھسکے کپک، اے نن انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی اٹ مونی رواں دواں۔ اے ای گزارش کے براہوئی قوم ءِ داسا جاگہ بو، جاگہ بو، اے اوار تما کہ نن دنیا ءِ شان تین، بروکا وقت دنیا ءِ شان تین، کہ مستقبل نا کامیابی کین، اے نن مستی رواں دواں مرین۔ ای تمام شکر گزار ایلم تا وقت کم ءِ، اے انشاءاللہ تعالیٰ نما مہربانی بھاز مہربانی۔ نما ساما ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ محترم جناب منظور احمد براہوئی صاحب۔ اے مختصر خطاب کے محترم جناب عبداللہ گزارش کینہ، نما تاڑی تیٹی عبداللہ جاتے بیرے، اے محمد ابراہیم زہری صاحب بھلی کار کینہ، انا پنڈال ٹی فرام بہرام، اے کامریڈ نور احمد، خالد میر جان، اے کل ویلکم، اے ننا قائدین داڑے موجود ہو، اے نن مختصر دوستاکو۔